Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, naɖo nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ naɖo má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn, naɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, naɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ naɖo mɔyi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí mɔ jlɔjɛ bo sɔ wá ehe nyi okan mítɔn lɔ ji, bɔ gigo kpikpa yɛyi, aleluya, osana na Otɔ baba to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ewɔ yin mɛ xixɔtɔ kpikpe lɔ, he tin kpoɖo mí kpo to hwe kpokpo nu. Bɔ egbe lɔ mí na lɛ jɛ okan mítɔn ji ɖo gbɔn Ezekiɛli ota 23. E yin xixia ɖo le: Oxo Oklunɔ tɔn sɔ vɔ wá de ɖɔmɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, nyɔnu si awe tin finɛ, vinyɔnu onɔ ɖokpo tɔn. Ye sɔ basi ayɔɖiɖe lɛ to Ijipti mɛ. Ye basi ayɔɖiɖe to ovu yetɔn mɛ. Finɛ wɛ ye hɛn anɔ yetɔn lɛ tɔn, bo to, kpoɖɔ finɛ wɛ ye sɔ kɛnkɔn anɔta ahwlimɛ yetɔn tɔn lɛ. Kpoɖɔ oyin yetɔn lɛ wɛ Ohola, mɛxo lɔ, kpo Oholiba, nɔvinyɔnu etɔn kpo. Ye sɔ lɛzun she. Ye ji visunnu lɛ kpo vinyɔnu lɛ kpo, kpoɖɔ na oyin yetɔn lɛ tɔn, Samalia wɛ Ohola, kpoɖɔ Jelusalɛm Oholiba. Ohola sɔ basi ogali lɔ hwenu e na ewɔ yin she, ewɔ sɔ do afɔ ɖo wanyitɔ etɔn lɛ go, ɖo Asilianu kɔmɛnu etɔn lɛ go. Ehe ye yi avɔ ofɛnɔ shiɔn na, otogan lɛ kpo xwekpɔntɔ lɛ kpo, kpo yetɔn yɔkpɔsun he jlo mɛ. Osɔnɔ lɛ xɛ osɔ. Ewɔ sɔ kɔn ayɔɖiɖe etɔn lɛ do ye ji, omɛ shianshian Asilia tɔn lɛ kpo yetɔn, kpoɖɔ mɛɖekpekpe ewɔ do afɔ na ɖo e go, kpo vodun yetɔn lɛ kpo ewɔ flu eɖe. Mɔ ewɔ ma ko jo ayɔɖiɖe etɔn hɛn sɔn Ijipti wá lɛ ɖayi gba, na to ovu etɔn mɛ wɛ ye dɔ kpo e kpo. Ye sɔ kɛnkɔn anɔta ahwlimɛ etɔn tɔn lɛ, ye sɔ kɔn ayɔɖiɖe yetɔn lɛ jɛ gbonu ɖo e ji. Enɛ wutu wɛ nyɛn jo e do alɔ wanyitɔ etɔn lɛ tɔn mɛ, ɖo alɔ Asilianu lɛ tɔn mɛ, mɛhe ji ewɔ do afɔ do. Ehe lɛ ɖe omɛ etɔn xia jɛ, ehe lɛ ɖe omɛ etɔn xia. Ye bɛ visunnu etɔn lɛ kpo vinyɔnu etɔn lɛ kpo, kpoɖɔ ewɔ wɛ ye sɔ yi ohi ɖo hu. Ewɔ sɔ lɛzun oyin ɖe to ye shɛnshɛn, na ye hɛn hwɛdida lɛ cɛ to e ji. Oholiba nɔvinyɔnu etɔn mɔ ehe, gansho ewɔ gble to afɔdo etɔn mɛ hugan ewɔ, kpoɖɔ to ayɔɖiɖe etɔn mɛ he tin hugan ayɔɖiɖe nɔvinyɔnu etɔn lɛ tɔn. nɔvinyɔnu etɔn tɔn lɛ. Ewɔ do afɔ do Asilianu lɛ ji, otogan lɛ kpo, okpekpɔntɔ lɛ kpo, kɔmɛnu etɔn lɛ xe ye yi avɔ ɖo va cɔ na tlala lɛ, osɔnɔ lɛ xɛ osɔ lɛ ji, kpoɖɔ ye sɔ tɔn yɔkpɔ sunnu jlomɛ. Nyɛ sɔ mɔ ɖɔ ye hɛn ewɔ flu. Yewu omɛ awe lɛ yi alixo ɖokpo. Ewɔ sɔ hɛn ayɔɖiɖe etɔn lɛ suɖeji, na ewɔ mɔ sunnu ye ɖo jlɛ mɔ na lɛ to ado ji, bociɔ Kaldenu lɛ tɔn lɛ, exe wɛ yi avɔsinsɔnnu mɛ ɖo jlɛ mɔ na. Wɛ yi xomɛbla lɛ ɖo gban adaja yetɔn to, tabla avɔvɛ lɛ kpo to ota yetɔn, kpokpo yetɔn axɔvi lɛ na kpikpɔn, kɛɖɛɖi akpajlɛ Babiloni lɛ tɔn, ayigba ajitɛn mɛxe tɔn wɛ Kaldea. Kpoɖɔ sanwu lɛ ewɔ mɔ ye wɛ e do afɔ do ye ji, bo sɔ do mɛdagun lɛ xlan ye biɔ Kaldenu. Babiloni lɛ sɔ wa e ɖe biɔ adɔtɛn wanyi tɔn lɔ mɛ. Ye sɔ yi ayɔɖiɖe yetɔn ɖo flu i. Ewɔ sɔ yi fluflu kpo ye kpo. Ye sɔ hɛn alindɔn etɔn tɔn sɔn ye mɛ. Mɔ wɛ ewɔ ɖe ayɔɖiɖe etɔn lɛ xia, bo sɔ ɖe omɛ etɔn xia. Hwenɛnu wɛ ye hɛn alindɔn ce tɔn sɔn ovinyɔnu etɔn mɛ. Ganco ewɔ to ayɔɖiɖe etɔn lɛ hɛn jiɖeji, bo to azan ovu etɔn tɔn lɛ flin, exe mɛ ewɔ ko basi galilɔ te to ayigba etɔn mɛ. Ewɔ sɔ to afɔ do do wanyitɔ yetɔn lɛ ji, agbasalan mɛxe tɔn tin ɖi agbasalan kɛtɛkɛtɛ lɛ tɔn, kpoɖɔ okun omɛxe tɔn tin taiɖi okun osɔ lɛ tɔn. Le wɛ hiɛ ylɔ wantuntun ovu towe tɔn xlan oflin to kinkɔn anɔta towe lɛ mɛ gbɔn Egipti lɛ dali na anɔ ovu towe tɔn lɛ. Enɛ wutu, Oholiba e, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ: Doayi e go, nyɛ na ze wanyitɔ towe lɛ fɔn do ji we, mɛxe mɛ ye hɛn alindɔn towe tɔn sɔn, nyɛ na sɔ hɛn ye wa oji we to awa lɛkpo ji: Babiloni lɛ kpo Kaldenu lɛkpo kpo, Pekodi kpo Soa kpo, kpo Koa kpo, kpo Asilianu lɛkpo kpo ye kpo, yɔkpɔ sunnu jlomɛ lɛ, otogan lɛ kpo kpekpɔntɔ lɛ kpo, kpokpo yetɔn, axɔvi lɛ kpo sɔn sunnu nyiɖitɔ lɛ mɛ, kpokpo yetɔn xɛ osɔ lɛ ji. Ye bo na sɔ wa oji we kpo adanwanu yetɔn lɛ kpo, kɛɖɛɖi le agban kɛkɛ lɛ kpo, obekpli akɔta lɛ tɔn ɖe kpo. Ye na ze yeɖe do oji we kpo ogaglo kpo awɔyinu kpo, kpo ahwan gbakun kpo lɛdo kpe. Nyɛ na sɔ jo hwɛdida lɔ do xlan ye, ye bo na sɔ da hwɛ na we kɛɖɛɖi hwɛdida yetɔn lɛ. Nyɛ na sɔ ze awuhwan ce do ogo we. Ye na sɔ zan xɛ we to xomɛwlu mɛ. Ye na yi awɔntin towe kpo oto towe lɛ kpo sɛ. Kpoɖɔ kpikpotɔ towe na sɔ jai gbɔn ohi lɔ dali. Ye na bɛ visunnu towe lɛ kpo viyɔnnu towe lɛ kpo. Kpoɖɔ kpikpotɔ towe lɛ na sɔ nyi ɖuɖu sudo gbɔn miɔn dali. Ye na klɔn avɔ towe lɛ sɔn ogo we wega, bo na sɔ bɛ sikanu towe ɖagbeɖagbe lɛ yi. Le wɛ nyɛ na hɛn wantuntun towe nado gbɔ do sɔn hiɛ mɛ, kpoɖɔ kpo ayɔɖiɖe towe hɛn sɔn ayigba Egipti tɔn mɛ wa kpo. Mɔ bɔ hiɛ ma na sɔ ze nukun towe lɛ daga hlan ye kavi sɔ flin Egipti gbede ba gba. Na le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ: Dayi e go, nyɛ na jo we do alɔ ye mɛ he hiɛ gbɛwanna lɛ tɔn mɛ, do alɔ ye mɛ he mɛ ye hɛn alindɔn towe tɔn sɔn lɛ tɔn mɛ. Ye na sɔ zan hɛ we kpo wangbɛna kpo bo na sɔ bɛ tuklajɛ towe lɛ kpo yi bo na sɔ jo we do dayi omɛ ogbɔgbe. Ye bo na sɔ ɖe omɛ ayɔɖiɖe towe tɔn hia, wantuntun towe kpo ayɔɖiɖe towe lɛ kpo. Onu he lɛ wɛ ye na wa hlan we na ehe hiɛ ko yi ayɔgbe de xodo kosi lɛ kpoɖɔ ye yi ovodun lɛ do flu hiɛ wutu. Hiɛ ko zinzɔnlin to alixo nɔviyɔnnu towe tɔn mɛ. Enɛ wutu wɛ nyɛ na yi kɔfo etɔn do alɔ towe mɛ. Le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Ɖɔ hiɛ na nu sɔn kɔfo nɔviyɔnnu towe tɔn mɛ he tin siso bo sɔ klo. Ye na ko hiɛ jɛ ocan ko bo sɔ hɛn we to vlɛko mɛ. Gbawugbawu nado do akɔn na. Ye na yi osa mu kpo awubla kpo do gɔ hiɛ, kpo kɔfo awujiji tɔn kpo, kpo ovɛji kpo, kpo kɔfo Samalia nɔviyɔnnu towe tɔn kpo. Ye ɖɔ hiɛ na nu i bo kɔn wa na jɛ gbonu. Hiɛ na kli akla etɔn ɖu, bo na sɔ tlɛn anɔ towe lɛ, na nyɛ ko ɖɔ ɛ wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ. Enɛ wutu le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ, na hiɛ ko wɔn mi wutu bo ze mi dlan nɛgbe towe godo. Enɛ wutu hiɛ ni hɛn wantuntun towe ga kpo ayɔɖiɖe towe lɛ kpo. Oklunɔ sɔ ɖɔ humɔ hlan mi ɖɔ: Visunnu gbɛtɔ tɔn, be hiɛ na dahwɛ na Ohola kpo Oholiba kpo la? Hwenɛnu bo la osunu yetɔn lɛ hlan ye, na ye ko ɖe ayɔ, kpoɖɔ ohun sɔ tin to alɔ yetɔn lɛ mɛ, kpoɖɔ ye ko ɖe ayɔ hɛ vodun yetɔn lɛ, kpoɖɔ ye ga ko hɛn visunnu yetɔn lɛ, mɛhe ye ji hlan mi lɛ, nado jugbɔn miɔn mɛ jɛ ye ɖo, nado nyi vivasudo. Humɔ he wɛ ye ko wa hlan mi. Ye ko flu fiwiwe she to azan ɖokpo lɔ mɛ, bo ko sɔ flu gbɔjɛzan she lɛ, na hwenue na ye ko ɖu ovi yetɔn lɛ hlan vodun yetɔn lɛ. Hwenɛnu wɛ ye wa to azan ɖokpo lɔ gbe biɔ fiwiwe she mɛ nado flu i, bo kpɔn, le wɛ ye ko wa ɖo to gblagbla oxɔ she tɔn mɛ. Kpoɖɔ do nukɔn mi wu lɛ ko do mɛ hlan na sunnu lɛ nado sɔn aganu wa, mɛhe ye ɖo mɛ ɖagun ɖe hlan, bo kpɔn, ye wa, mɛhe hiɛ ɖewe na, sa nu do nukɔn towe lɛ, bo sɔ yi acɔɖonu lɛ ɖo va ɖewe, bo sɔ sin adɔzan ɖiɖo ɖe ji, kpo tafɔ titɛ ɖe kpo to e nukɔn, he ji hiɛ ze nu nyɔwan she kpo ami she kpo ɖo. Kpoɖɔ ogbe agundaxo ɖe tɔn he tin abuɛgun tin to e de, kpoɖɔ to kpo gbɛtɔ lɛ kpo sɔn omɛ alɔkpa alɔkpa lɛ mɛ wɛ ye hɛn awunu miɔnu lɛ sɔn wa zungbo lɔ mɛ. Ye sɔ yi alɔgan lɛ ɖo alɔ yetɔn awe lɛ mɛ, kpo ojɛgbakun hwankpɛnɔ lɛ kpo ɖo ota yetɔn lɛ ji. Hwenɛnu wɛ ye ɖɔ, ewɔ he yi nyɔxonɔ na ɖe ayɔ le, dinvie wɛ ye na nɔ ɖe ayɔ etɔn lɛ, ye ɖɔ kpo e kpo. Ye sɔ biɔ xɔmɛ yi jɛ e de, ɖile ye nɔ biɔ xɔmɛ yi jɛ galɔtɔ ɖe de ɖo. Mɔ wɛ ye biɔ xɔmɛ yi jɛ Ohola de kpoɖɔ jɛ Oholiba de, nyɔnu wantuntun lɛ. Kpoɖɔ sunnu dodonɔ lɛ, ye yi hwɛdida nyɔnu ayɔɖetɔ lɛ tɔn ɖo ɖa hwɛ na ye, kpoɖɔ hwɛdida nyɔnu si lɛ nɔ kɔ ohun lɛ tɔn kpo. Na nyɔnu ayɔɖetɔ lɛ wɛ ye wutu, ohun sɔ tin to alɔ yetɔn lɛ mɛ. Na le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ: Nyɛ na hɛn obɛkpli hɛji wa ye ji, bo sɔ jo ye nado nyi mimi hlan nukɔn kpoɖɔ hlan godo kpo hinhɛngble kpo. Kpoɖɔ obɛkpli lɔ na yi zannu lɛ ɖo dlan zannu ɖo ye, bo sɔ yi ohi yetɔn lɛ ɖo ɖo hlan. Ye na sɔ hu visunnu yetɔn lɛ kpo vinyɔnu yetɔn lɛ kpo, bo sɔ yi miɔn ɖo mɛ oxɔ yetɔn lɛ. Le wɛ nyɛ na hɛn wantuntun nado bɔdo sɔn ayigba lɔ mɛ ɖo, na ye ni do kplɔn nyɔnu lɛ kpo ma nado wa xodo wantuntun mitɔn gba. Ye na sɔ su axɔ na wantuntun mitɔn lɛ to mi ji. Mi wu lɛ na sɔ hɛn ylando vodun mitɔn lɛ tɔn lɛ. Mi wu lɛ na sɔ nyɔnɛn ɖɔ nyɛ wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe. Nishɛ. Bɔ weta lɔ e ɖi ga sɔ wo mɛ yi wɔn na. Yo zan ehe yi cɛju ko elan. Bɔ na ɖɔ to kleun mɛ ehe yi onu he mɔ yi to ehe yi ota ɖe na lɔ mɛ. Na ɖɔ na mi blewu nu he mɔ yi, e ma hwe, shigba e siso, ntoli ɖɔ mɔ lɔ, n ylɔ ɖɔ hɛnjɛgbonu oylando ehe yi otogun awe lɛ gbɔn olo dali. Hɛnjɛgbonu oylando ehe yi otogun awe lɛ ɖo gbɔn olo dali. Yovogbe mɛ n ɖɔ ɖo alɔkpa ɖevo, bɔ akpa tintan n ɖɔ ehe yi dondonu ehe yi togun awe lɛ tɔn. Bɔ e to titengbe ɖɔ mi ni nywɛ ɖɔ mɛnu wɛ Jiwheyɛwhe ylɔ ɖɔ Ohola. Samalia wɛ Jiwheyɛwhe ylɔ ɖɔ Ohola. Etɛwutu e ylɔ ɖɔ Ohola? Ohola lɔ sin taɖe na nyi ehe nyi goxɔ etɔn, goxɔ etɔn wɛ Ohola lɔ sin taɖe na nyi. Etɛwutu wɛ Jiwheyɛwhe ylɔ ɖɔ goxɔ etɔn? Jiwheyɛwhe ylɔ ɖɔ goxɔ etɔn ntoli ɖɔ hwenu ɖe mi ma tin to Izraɛli kpodo Izraɛli sin akɔta blebu lɔ mɛ, ni fifli na mi ɖɔ 12 wɛ ye mɛ kpo nyi. Akɔta 12. Ahan, ye nɔ mla mɛ ɖe lɛ to fi ɖe lɛ ɖɔ etɛ, akɔta 13. Ahan, Izraɛli lɛ akɔta, ye wu lɛ akɔta 12 wɛ ye. Bɔ ehe nyi otukla ɖe wawa to hwenu ɖe Solomoni ku godo bɔ Roboamu ɖo na ɖu axɔlu to ye ji. Bɔ hwenu axɔlu ɖuɖu Roboamu tɔn ɖo yi wiwa, Roboamu yi ehe nyi mɛ xoxo lɛ de na ɖo kan xo biɔ ye ɖɔ togun lɔ wa emi de ɖɔ emi ni hɛn awubɔ na ye, na ma hwenu e na nyi axɔlu ni ma sin awu na ye ɖiɖe otɔ etɔn Solomoni sin awu na ye blo. Bɔ Roboami e gbɛ xo na mɛ ehe nyi mɛ xoxo lɛ tɔn he ɖɔ nɛ ɖɔ ni a hɛn awubɔ ye, ayixa yetɔn e na nyi towe. Nuɖe a ɖɔ wɛ ye na basi. Bɔ Roboami e gbɛ xo yi xo na mɛ mɛ xoxo lɛ tɔn lɔ yi. Bɔ e mɔ hagbɛ etɔn lɛ, jɔnjɔnjawɔ tɔn lɛ, bɔ jɔnjɔnjawɔ tɔn lɛ nɔ ni ɖɔ na ye ɖɔ mlɔ alɔvi etɔn lɔ ɖokpo lɔ ke e hugan ehe nyi adaja, rein, ehe nyi adaja otɔ etɔn tɔn, ɖɔ ni otɔ etɔn yi alanba ɖo xo ye, wɔ na yi ehe nyi hɔnklekle na ɖo xo ye. Bɔ hwenɛnu ɖe Roboam e ma sɔ se xo na mɛ ɖe mɛ xoxo lɛ nɛ, bɔ e nɔ jɔnjɔnja hagbɛ etɔn lɛ sin xo na mɛ wɛ se, e hɛn kiklan wa Izraɛli tɛntin bɔ ye ma ɖo awe. Bɔ ye ma ɖo awe ma nyi ɖɔ ye ma ɖo zɛnzɛn, amɔ ehe akpa ɖokpo nyi ehe nyi akɔta awe ge, ehe nyi akɔta Juda tɔn kpodo Benjamini tɔn kpo, bɔ akpa awetɔ nyi ehe nyi akɔta 10 lɛ tɔn. Bɔ akpa awetɔ lɔ wɛ Jiwheyɛwhe ylɔ ɖɔ Ohola, ntoli ɖe wɔ jɛ vo le, e ɖɔ ɖɔ wɔ ɖɔ ɖɔ mlɔ mi ma sɔ jo awo, Jiwheyɛwhe ma sɔ jɛ xɛ mi na mi n ɖo zinzɔnlin gbeji zɔnlin emitɔn to ayigba ji. Ni Jiwheyɛwhe tin o, Jiwheyɛwhe ma tin o, mi na zinzɔnlin gbeji zɔnlin emitɔn to ayigba ji. Ma tin tukla. Bɔ wɛ sɔ mɔ Jiwheyɛwhe ylɔ ɖɔ Ohola, goxɔ eɖetɔn, goxɔ eɖetɔn. Bɔ ni mi kpɔn nuwiwa lɔ ji, nuwiwa enɛ lɔ, nu otan ni kpin na mi kleun, di ni mi yin dodinanutɔ bo na yi xia wewe, mi na mɔ to Axɔlu tintan lɛ mɛ, ota 16, mi xia ota 16 Axɔlu tintan lɛ tɔn, mi na mɔ tan lɔ to flɛn. Bɔ o gbɛɖayi Samalia, Jiwheyɛwhe tɔn sɔn Samalia mɛ, e yin nuɖe din bɔ mi gan mɔ to e yin akɔta Aflika tɔn mɛ. Ntoli ɖe Aflika to to gigo etɔn mɛ biɔ din, e sukpɔ Aflika lɛ tɔn ye to ohwɛ tɔn ehe yin agbasalan wewe lɛ bo nɔ ɖɔ Klisti ɖe, Jesu ɖe ye hɛn wa lɔ, o lalo wɛ, o lɔ ma yin nugbo, o lɔ ye fla bi ke wɛ, o lɔ ma to taji, o lɔ ma to gbeji ɖe. Enɛ lɔ zɔn bɔ mi na lɛkɔ yi mi tɔgbo lɛ sin ehe yin sinsɛnnu. Mi wa ma ɖɔ ami, klɛ ɖiɖe un nɔ ɖɔ ɖo tɛgbɛ ɖe gbigbɔ kunɔ tɔ na mi ɖo. Nu yɔyɔ ɖe ma tin to hwe glɔ fi o, agba kɛkɛ lɔ ɖo lilɛ, ɖe e yi gbɔn na Samalia lɛ wɛ ɖo ye do godo Jiwheyɛwhe. Mɔ e na yi gbɔn na mi wɛ yin Aflika nu ɖe lilɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe mɛvo mi gan wa nu e jlo mi. Ntoli egbe din e to flele to internet ji. Lo vi nyɔnu ɖokpo ɖe tɛ flɛ bo yin Camerounaise d'origine. Bɔ wɔ, ma ylɔ yinkɔ etɔn ɖo to fi ɖe. E ka ɖo e gbe nɔtɛn etɔn ɖo Amerika. Bɔ alɔnu lɔ emi one bɔ e nɔ to agahun do kpe bɔ to lɛ mɛ do kpe, to lɛ mɛ gbɔn kpe bo to yiylɔ Aflika lɛ na ɖo lɛkɔ sɔn Jiwheyɛwhe mɛ, na ɖo lɛkɔ sɔn Klisti mɛ. Ɖɔ ye sin gan gba akɔta lɔ, mi sin gan gba ehe continent lɔ sans Jiwheyɛwhe. Mi wa ma ɖɔ na mi, Jesu Klisti ɖɔ xo ɖe, e ɖɔ ɖɔ nyɛ mɛvo mi ma sɔ gan wa nuɖe kpekpe. Bɔ ni yɛ mɛ ɖe a tin bo to gbe ce se, bo tin to gbɛtɔ ha enɛ lɛ he tin to xogbe enɛ lɛ se, bɔ a lilɛ kɔ sɔn yise sin ali o ji, nu e ɖo ado bu, nu e ɖo ado bu, a na gba pɛpɛpɛ, a na gba avɔ ɖe jlo wɛ a na gba, nuɖuɖu ɖe jlo wɛ a na ɖu, to ɖe jlo wɛ a na da agahun bo yi, mɛ vivɔnu etɔn a ma gan mɔ gbɔjɛ mɛ biɔ Jiwheyɛwhe de. Ɖe ha ehe yin Oholiba, Ohola ɖo hu mɔ wɛ na yin xixa wɛ, ntoli a mɔ gbɛ lɔ bo ɖe nukun sɔn ego bo ɖɔ ɖe jlo mi ɖo wɛ mi na basi ɖo. Ɖe gbigbɔ kɔkɔ na mi ɖo nɛ n ɖɔ ɖo nɛ, lilɛ sɔn akpa enɛ lɔ. Bɔ ni mi kpɔn Ohola sin tan, mi na mɔ ɖɔ Ohola sin tan sɔ ɖe ye yi akɔta awe go, ye ɖɔ ɖɔ mi ma sɔ to Jiwheyɛwhe tɔn ɖe jlo, wɛ sɔ Jiwheyɛwhe do yinkɔ enɛ lɔ na ye. Ṣigba ɖe ye yi, ye yi kaka bo yi sɔnu, ntoli ni mi kɔn bo can. Xomɛgble ɖe jɛ ye ji lɔ, xomɛgble lɔ e ma bɔawu. Xomɛgble lɔ ma bɔawu. Xomɛgble lɔ e va Jesu do sɔmɔ. Bɔ hwɛ co ye ɖo amɔ lɛ bla nui hwenu Klisti Jesu wa. Bɔ mɛmɛ nyɔnu ye tɔn ɖokpo he yin ehe yin wɛn ɖagbe latɔ tintan to ehe yin alɛnu yɔyɔ mɛ. E ɖo akan, Jesu ɖɔ ɛ yi tɔgbo tɔgbo mi tɔn lɛ ɖɔ so lele ji wɛ na sɛn Jiwheyɛwhe te, le wɛ na ba yi ɖo. Wɛ Jiwheyɛwhe ɖɔ nɛ ɖɔ, Jesu ɖɔ nɛ ɖɔ jlɛ lɔ ko wa. Mɛ ɖe kpekpe to Jiwheyɛwhe na sɛn, e na sɛn Jiwheyɛwhe to dodo kpodo onugbo kpo mɛ, e ma sɔ yin so le ji wɛ na yi ba. Bɔ ni mi lilɛ sɔn ehe yin Ola sin, ehe yin dondonu etɔn nu, mi na lilɛ wa jɛ ehe yin dondonu Oliba tɔn lɔ. Oliba tɔn lɔ wɛ yin, etɔn yin ehe yin goxɔ ce na nɔ ewɔ mɛ. Ta ɖe na etɔn nɛ, goxɔ ce na nɔ ewɔ mɛ. Jerusalem nɛ e ɖo yɔ ɖɔ Oliba nɛ mɔ, bɔ Oliba nɛ sɔ ɖe mɔ ɖe ehe yin Samalia e yɔ ɖɔ Ola, e ci nulɔ lɛ wa ɖo bo lɛ aga. Ntoli ni mi kpɔn otan lɔ ɖe ye kpin, olo ɖɔ wɛ ɖo do, e ma yin ɖe lɔ lɛ yi gbɔn nɛ sɔ ɖe, ni e kpɔn tan etɔn lɛ mɛ ɖo mɔ nu wiwa mɔ kɔ lɛ tin nugbo. Ehe olo wɛ ɖo do, bɔ olo dido enɛ e ɖe ehe dondonu e dɔn sɔn ojlo nu jijlo mɛ, mɛ nu jlo, mɛ nu jlo, ye mɔ mɛ nu bo jlo, ye mɔ mɛ nu bo jlo. Bɔ nu enɛ lɔ e hɛn ye, e zɔn bɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ eyin mɛ ɖe mɔ mɛ ɖe nu bo jlo, mɛ lɔ hwenu e jlo bo mɔ nu lɔ yi, e ko li ta yi na vodun ɖe mɛ lɔ nɔ sɛn. Wɛ ye kpɔn kaka ye na mɔ ɖɔ mlɔ e nu ɖokpo lɔ je nya gbɛtɔ sin gbe, sɔn bibɛ hwenu gbɛtɔ tɔn kaka do jɛ ojlɛ mɛ mi te din, bɔ mɔ e na sɔ yin kaka jɛ hwenu e Jiwheyɛwhe na ɖu ahɔlu to ayigba ji bɔ lɛ kpo na ɖo tito kpikpe mɛ. Etɛwutu wɛ n do dɔ mɔ? Eyin mi kpɔn nu lɔ ji bo hia ganji, mi na mɔ dɔ Jiwheyɛwhe dɔ e mɔ mɛ nude bo jlo, Asili alɛ sin nu sisɔ, gan ye yin, ohwɛdidatɔ ye yin, bɔ e jlo nu enɛ lɛ bo e lɛ ga kpo ye kpo, bɔ de e lɛ ga kpo ye kpo lo. Xomɛgble wa na ji sɔn Jiwheyɛwhe de, bɔ Jiwheyɛwhe de ye jɛ gbonu, bɔ hwenu e de ye jɛ gbonu lɔ, dide jɛ ye jɛ gbonu abi dide jɛ ye jɛ mɛ lɔ, e hɛn ye bɔ aho ye to mɛ lɔ pɛpɛ. Shigba awufiɛsa de ye sɔ ayi mɔ lɔ, awufiɛsa lɔ e yi zɔn sɔn mɛ e kpo ye kpo lɛ ga lɛ si, lɛ lɔ aga lɛ si. Wɛ e wa yin nu yɔnɛn de bo hɛn mi flin otan mɛmɛ nyɔnu de tɔn to e n do to internet ji, bɔ wɔ e ko zɔn hwɛndo de mɛ he mɛ aho nu ma kpe lɛ jɔ te. Nu ma kpe lɛ jɔ, bɔ e lilɛ tɔn sɔn hwɛndo lɔ mɛ na do nu tɔn. Sɔ mɔ de e lilɛ na do nu tɔn, ye sɔ tɛn kpɔn kakaka bo sɔ dɔn ɛ wa to kɔ de ye de lɛ tɛntin. Bɔ Mawu ka sɔ anɛ jlɔ jɛ bɔ e sɔ atintin sɔn ye mɛ, bɔ de e tintin sɔn ye mɛ lɔ hwɛ co na do yi sɔn hwɛndo etɔn mɛ titi ɛ mɔ e dɔ mi lɛ a, va jɛ mi na va Yesu do. Wɛ do yi so bo da do ye, e hu tɔ, e hu nɔ, e hu nɔvi ye mɛ kpo ata, bɔ ye bɛ ho lɔ jɛ hwɛ nukɔn. Ni e kan mɛ lɛ tɛwutu e do ba mɔ, e kpin tan lɔ na ye. Ohwɛdatɔ lɛ o su kpakpa sin awa e ku ci ɔ. E ɖɔ nugbo wɛ dɔ a ma nɔ da hwɛ na de we, shigba ni e kpɔn awufiɛsa de a mɔ, a nu tɔn sɔn ye mɛ, bɔ de a nu tɔn sɔn ye mɛ dagbe etɔn wɛ a din bo wa dagbe klan ye, xɔ nu klan ye, bɛ lɛ klan ye, bɔ ye gbɔn ali o lɛ kpa bo sɔ dɔn ye wa do. Eyo, de a lɛ kɔ je de a mɔ dɔ mlɔ de mi ye dɔn mi wa do, ye ma wa nu dagbe de mi, ye ma su nu dagbe de a ba yi na ye lɛ sin ali, bɔ ye sɔ yi hwɛ bo yi da de we. Wɛ hwɛdidatɔ lɛ ye wa dɔ, ye dɔ jɛnɔsɔ na dɔ hwɛdida de na jɛ ha de we, de ye sɔ yi hwɛ lɔ bo da na ye, jɛnɔsɔ na sɔ dɔ hwɛdida de na jɛ ha we. Wɛ de kɛ nu ye dɔ hwɛdida de na jɛ, ye dɔ ni su hwɛ ne mi wo. Te ni su hwɛ ne mi to li ji we gbɔn to lɔ lɔ. E ma mɔ hwɛ de ne mi na nu ha lɔ. Mɛ de na dɔ otan mɔ kɔ jɔ, n nyuɛ, n nyuɛ hia internet ji, nyɛ ma na titre, nu titre lɔ mɔ nu. Bɔ eyin mi kpɔn kakaka, oxo lɔ ta yi di nu mɔ kɔ ne mɛ. Shigba ni mi lɛ kɔ wa ehe yin Oliba sin tan mɛ. O aho gali lɔ de wɔ zan, walɔ de zan lɔ, hɛngble sin walɔ de zan lɔ, etɔn lɔ e sɔ ahun gan ehe yin mɛ nɔvi ɛ lɛ tɔn. Bɔ ni ye kpɔn kakaka ye nɔ a dɔ dɔ, gbɛtɔ gan mɔ lɛblanu yi. Gbɛtɔ na mɔ lɛblanu yi be. Gbɛtɔ na mɔ lɛblanu yi. Ntoli sɔ de walɔ etɔn lɔ sie aho agali lɔ etɔn lɔ su kpɔ gbɔn. Nugbo ɛ lɔ mlɔ e ma mɔ lɛblanu yi do mɔ de. Ntoli ni e kpɔn kaka bo klɛ ho lɔ mɛ, Ola wɛ wa mɔ lɛblanu yi, ntoli Jesu Klisti, Juda sin hwɛndo mɛ wɛ tɔn sɔn. Ola sin hwɛn, akɔta de ka ca kpodo aho de ca bo do yin Ola wɛ yin ehe yin Benjamin kpodo Juda kpo. Wɛ ni e kɔn bo can ni yɛ mɛ de atin bo to asɔn yina kan wa. Ma wa hun gan mɛ de. Mɛ de a do yi do ba akpa jlɛ bo. Ntoli ni a wa hun gɛ, nyɛ ɖɔ a na ɖu awufiɛsa lɔ hun gɛ. Ntoli ji yɛ we a do do nɔ we. Bɔ ɛ ni mi na hwesi na to klewun mɛ, ntoli o aho, ojlɛ mitɔn ko yi. Mi na mɔ nɔ nu ɖe ye wa, ye nɔ ɖu ale tɔn jan wɛ. N ɖɔ hwenɛ to e kan ji, kpo mɛ vivɛ de kpo to gbeta ye ɖe to sɔ ɖe mi to Jesu mɛ, kpo nu ɖe gbɛtɔ lokpo lokpo wa, ale tɔn to te kpo wɛ. Sɔ bu de ma sɔ ɖi nyɛn di ba. Bɔ nyɛn pɛ le, n to mɛ ɖe to didi ahɔluɖuɖu jiwheyɛwhe tɔn sin wiwa to ayigba ji. N to mɛ ɖe to didi ɖɔ ni wa ti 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 lɛ mɛ. Etɛwutu? Ntoli wena ahɔɖuɖu lɔ gan na wa wɛ gbɛtɔ sigan ɖo ɖu to blebu ji, to nylan ji to ayigba ji. Ntoli Mawu ma tin to gbɛtɔ mɛ a. Sɔ ɖe aho, sɔ ɖe tin to mi mɛ, mi wɛ nyi Jesu tɔn lɛ mɔ, e nɔ mɔ walɔ gblegble lɔ sɔ ɖo. Ye sɔ nɔ mɔ jan wɛ, ye nɔ mɔ jan wɛ, ye nɔ mɔ jan wɛ, ye nɔ mɔ jan wɛ. Bɔ hweɖelɛ ŋti ye nɔ aɖɔ ɖɔ ha, kosi lɛ ye sɔ nyi, eyin zinzin nɔ hun gan, eyin mi wo yi hinhɔn lɛ. N xo ɖɛ ɖɔ ye ma mɔ mi lɛ ta yi o ha, eyin owalɔ nyinyanlankan nɔ. Klɛ ɖi yisenɔ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Bɔ kpe ya yɛ mɛ ɖe a tin bo to gbe ce se. Bɔ a mɔ ɖɔ emi tin afɔ lokpo ge, afɔ lokpo tɔ emi tin to mɛ ɖe gbigbɔ kunɔ tɔn ɖe jɛ mɛ di ta to Aflika lɛ he to na yi wa ta, e ɖi oli wa oli anu lɛ. Nyuɛ ɖɔ a ma gan wa nu ɖe. Jiwheyɛwhe vo lɛkɔ wa, e ya lɛkɔ wa akpa yi ha lokpo lokpo. Jiwheyɛwhe na mɔ yi, e na hwlɛn we gan bo na lɛ we we, bo na lɛ ayiha towe kpatakpata, bɔ e na su hwɛ na we, bɔ hwɛdida ɖe ma sɔ tin na we ba, hwɛgbledo ɖe ma sɔ tin na we ba. Ṣigba ni a nɔ mɔ bo ku, bo nyɛ nɔ mlɔ mi ɔsu ko nyɔ fi emi jeyi. Bɔ eyin a sɔ yi mɛ ɖevo ɖe, bɔ a wa jɛ xo ye ji, bɔ a wa mɔ hwlɛngan ɖe kpekpe. Nyuɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe yiwanna gbɛtɔ kakaka bo xo kan na gbɛtɔ kaka bo sɔ aku na gbɛtɔ gbɔn Jesu Kristi mɛ. Bɔ e ma jɛ ɖɔ a ɖe ku ma mɔ hwlɛngan lɔ to Kristi Jesu mɛ. Wɛ nylando Adamu tɔn, hwlɛngan Kristi Jesu tɔn wɛ ze mi kpenwu. Bɔ ni a yi Kristi Jesu lɔ se to egbe, nylando xoxo ɖe a na wa kpo ɖevo ɖe a na sɔ wa lɛ, ye na jo kplɛ kpo do na we bo na lɛ we we kpatakpata, bɔ ayiha towe na lɛ zun nudida yɔyɔ. Ṣigba gbeta lɔ, nyɛ lɔsu kpakpa si wɛ e te, mɔ wɛ, finɛ wɛ n na nɔ te ɖo nɛ. Mo na xo ɖɛ baba to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ah, gbeta ye si so no, e sɔ gbɛ hɛn nukun ce mɔ nu e ma o ma kpo gbɛtɔ kpo to alɔlalɔ nu, bɔ mɔ nɔ a to gbeji zɔnlin ji to gbɛtɔ sin gbɛzan ji. A ma jo gbɛtɔ do. E do xia lɔ yɛ wɛ yin gbɛdatɔ, yɛ wɛ yin gbɛtɔ datɔ, mɔ gbɛtɔ ma sɔ yi ne yɛ mɛ vo. Bɔ n xo ɖɛ na ye, Aflika lɛ he lɛ ɖɔ mɔ lɔ Kristi mɛ vo, mi gan tɔn, mi gan yi nu, mi gan ɖo kwɛ, mi gan gba kɔta lɔ, do xia ye ɖɔ Jesu mɛ vo ye ma wa ɖe kpekpe to Jesu sin yinkɔ mɛ. Do xia ye, do xia ye klɛ ɖi ɖe a yiwanna Alabu lɛ, e yin okunkan, e yin Aga tɔn, ovi ɖe Aga ji na Abraham, bɔ ye lɔlɔ ma le lɛ bɔ a nɔ to de do xia ye to amlɔ mɛ na ye sigan nɔ mɔ hwlɛngan, mɔ a ni do xia Aflika nu he le lɔ yɛ mɛ vo mi ma sigan, mi sigan wa nu e jlo mi lɛ. Do dewe xia ye na ye sigan do yɔn lɔ yɛ mɛ vo ye ma gan wa ɖe kpekpe to Jesu sin yinkɔ mɛ. Dɔn ye wa de we bo na ye lɛvɔjɔ kpikpe, bɔ mɛ ɖe kpe na se xogbe ye lɔ bo ma tin to lɛvɔjɔ kpikpe lɔ mɛ, tɔmɛ lɔ biɔ lɛvɔjɔ lɔ mɛ. Na gigo towe ni sigan do sɔawuxia se bo do acɛ yi to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te, ni ṣe. Bɔ mi wa na mi jale ma gble xomɛ no blo, oweta lɔ ɖiga wɛ zɔn bɔ n ma xo lɔ ɖo akpa awe, ye ɖɔ akpa tintan mi ɖɔ ɖɔ ehe yin dodonu akɔta awe lɛ tɔn, akpa awetɔ lɔ yin hwɛdida lɔ wɛ mi gbɔn e ji blewun bo ɖo ɖɔ ɖɔ e yin ohwɛdida, nu e gbɛtɔ ɖokpoɖokpo wa, e na mɔ ale tɔn yi. E yo ma sɔ yi nukɔn gan, mɔ mi, n ɖɔ do tsi bo n ɖɔ do mi hwlɛngan Kristi Jesu tɔn ese we ɖe bo do jlɛ mitɔn, ogbɛ kpo gbɛsu de kpo mɛ. E ɖa bɔ.